38 автобус воасны республикаӧ локтан вося февральӧдз. Выльмӧдны техника артмас сідз шусяна казначейскӧй кредит отсӧгӧн, мый юкис республикалы федеральнӧй шӧрин. Медводдза машинаяс тайӧ тшӧт весьтӧ воисны нин Ижма да Чилимдін районъясӧ. Татьяна Супряткина паськыдджыка та йылысь. Коми Рытыв-Войвыв кытшын медводдза регион, кодлы казначейскӧй кредит весьтӧ юкисны выль автобусъяс. 300 миллион шайт дон 38 техника. Юкласны сизим район костын. Жители точно совершенно это оценят, потому что, ну, это новые современные автобусы в зимнем исполнении. Понятно, что они теплые. И нас это очень радует, потому что, еще раз повторяю, мы понимаем прекрасно, что нужно автобусный парк менять, модернизировать. Полноприводнӧй «Газель» мӧдӧдчис Чилимдінӧ. Сэні ёна нин виччысисны выль техника. Районыс паськыд, ветлыны колӧ уна. У нас очень большой район, очень сильно разбросаны населенные пункты. Миян район ыджыд, сиктъяс ӧта-мӧдсяньыс ылі паськалӧны, йӧзӧс колӧ новлӧдлыны. Миян унджыксӧ зимникъяс, на кузя татшӧм техникаӧн ветлыны вермас сӧмын. Усть-Цильма, Воркута, Инта и Усинск. Колян во босьтлісны нин выль машинаяс арктическӧй программа подулын. Орчча Ижмаӧ регыд воасны жӧ выль ПАЗъяс. Хорошая техника, понравилась. Техникаыс бур, дизель, вына, шоныд машина, водзын новлӧдлі 22 мортӧс, ӧні тӧрасны 30 морт. Сыктывкар, Ухта, Усинск, Печора да Мылдін район тшӧтш регыд озырмасны выль техникаӧн. Эти автобусы заказывают муниципалитеты. Татшӧм автобусъяс полноприводнӧйяс закажитӧны районъяс, кӧні тулыс-ар туйяс омӧльӧсь, ветлыны сьӧкыд. Та вӧсна и колӧны татшӧм ПАЗ да «Газельяс». Комиын кар-районъяс костын ветлӧ 500 автобус. Февральӧдз маршрутъяс вылӧ содтӧд петасны 38 машина, либӧ найӧ вежасны важмӧм нин техника. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.